Ddurt iɛeddan neḥfeḍ aṭas ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa s wayen yettwaketben fell-as deg wawal n Ṛebbi. Nessen s ccer merra yellan di ddunit belli tisin-is teqreb. Ila umenɣi gar leǧnas, zelzlat lqaɛa, laẓ, lenbiya n ẓẓur. Imi yessefk ad fsint leḥwayeǧ-agi merra, acu i kun-ilaqen ad tilim kunwi s lmumnin s leqdasa d ttuqa di tikli-nwen, imi tettraǧum yerna iqreb-d swaswa ass-nni. Ilaq tikli i lmumen ad tili tin yuklalen Inǧil n Lmasiḥ. Yelzem-as ad yesɛu dima zdat-s axemmem ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, isanez iman-is, iddem ṣṣifa uqeddac, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut. Ilaq ula d nekkni ad nesɛu deg iman-nneɣ axemmem-agi, ad nelḥu s wanuz di ṭṭaɛa, iwakken mi ara d-yuɣal Ssid-nneɣ ad aɣ-d-yaf nettraǧu-t s lefraḥ, ur nessetḥiw ara zdat-s, lxaṭer ur nedda ara tikli lɛali s ṭṭaɛa. Sidna Ɛisa yellan d lmital-nneɣ i d-innan: "Usiɣ-d ɣer ddunit, mačči ad xedmeɣ lebɣi-inu, lameɛna lebɣi n win i yi-iceggɛen." Ṭṭaɛa isbanen lmaḥiba i nesɛa deg wulawen-nneɣ, lxaṭer Sidna Ɛisa yenna-d: "Ma tḥemmlem-iyi, ad tḥerzem lumuṛ-iw." S wannect-agi ara ɛeqlen tessnem-iyi. Lmumen idewɛen, ittili deg ufus n Ssid-is d lḥila iheggan i mkul ccɣel lɛali. Bunadem izmer ad isken i wiyeḍ lmaḥiba Ṛebbi s lxir ixeddem s ifassen-is, s tikli lɛali lakked ṛṛuḥ n ṭṭbiɛa yelhan. Ittili d lmital n Ssid-is, iwakken mi ara t-ẓren wid ur nessin ara Sidna Ɛisa, ad uɣalen ad t-fehmen tazmert n Ṛebbi deg Inǧil, ittilin i leslak mkul win yumnen s Sidna Ɛisa. Akkagni zemren ad heggin iman-nsen diɣen i tuɣalin-ines. Zik Ṛebbi yefka-yasen lqanun i Sidna Musa, iwakken wid akk yettaggaden Ṛebbi ad s-dewɛen. Yettwakteb: "Ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw, ur ten-tɛebdeḍ ara, ur ten-tqeddceḍ, ur tettawiḍ ara isem Ṛebbi s ẓẓur, yeɛni ur tettgallaḍ ara s isem Ṛebbi. Sett yyam ara txedmeḍ, lameɛna ass wis sebɛa yyam d ass n Sidi Ṛebbi, ur txeddmeḍ ara. Kaber baba-k d yemma-k, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tcehhdeḍ ara ccehda n ẓẓur ɣef ljar-ik, ur teṭṭemmɛeḍ ara." Ayagi akk d lumuṛ i aɣ-iǧǧa Ṛebbi iwakken ur ndennib ara fell-as, iwakken lmumnin ad ddun yid-s s ṭṭaɛa. Yiwen wass iqerreb-d ɣer Sidna Ɛisa yiwen urgaz i s-innan: "Anwa d lameṛ amezwaru?" Ɛisa iǧaweb-as: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s waḥessu-inek irkul, s lǧehd-ik irkul. Ataya wis sin, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Ulac lameṛ nniḍen iɣelben wigi." Deg sin lumuṛ-agi ay d-ikka irkul lqanun n lenbiya. Ma yeqqar walbeɛḍ iḥemmel Ṛebbi, lameɛna ikreh gma-s, d akeddab. Win iḥemmlen Ṛebbi, yessefk ad iḥemmel gma-s diɣen. Ilaq-as i lmumen ad idewɛa i Ṛebbi, alaxaṭer iḥemmel-it, mačči alaxaṭer yettagad lɛaquba-ines. D Sidna Dawed i d-innan: "Ferḥeɣ ad xedmeɣ lebɣi-inek a Ṛebbi-inu." Yelzem-as i lmumen diɣen ad idewɛa i Ṛebbi s wul-is irkul, ur iwexxer ara ɣer uyeffus neɣ ɣer uzelmaḍ deg ubrid n Ṛebbi, akkagni anda ara iṛuḥ ad yaf lbaraka n Ṛebbi. Acu-ten lbarakat-agi i d-ittak Ṛebbi i igat i t-idewɛen? Ittwakteb: "Meqqret lɛafya n wid iḥemmlen lqanun n Ṛebbi, ulac lɛafya deg wul am win i d-ittak Ṛebbi i igat i t-idewɛen." Lmumen, ma iḥemmel Sidna Ɛisa, ad yesɛu lemɛacra yid-s, yerna lemɛacra-agi ad tili s Ṛebbi diɣen. Win iteddun d Ṛebbi di tafat yettili d lbaraka tameqqrant fell-as. Ma nedweɛ-yas i Ṛebbi, isefk-aɣ ad nedweɛ i waṭas nniḍen. Annect-agi ur yeshil ara tikwal. Ittwakteb: "Ay arrac, dewɛet i lwaldin-nwen, imi ayagi yeɛjeb i Ṛebbi." A tilawin, dewɛet irgazen-nkent, am i Sidi Ṛebbi, alaxaṭer argaz d aqerruy n tmeṭṭut, am akken Lmasiḥ ila d aqerruy n tejmaɛt. Dewɛet imrecḍen-nwen, ttkabaret-ten, alaxaṭer ttɛassan tirwiḥin-nwen, am wid ɣef yessefk ad d-rren lḥisab. Ay iqeddacen, dewɛet i wid illan d ssyad-nwen s nniya n wul, mačči kan zdat wallen-nsen iwakken ara ten-tɛejbem, lameɛna am iqeddacen n Lmasiḥ, ixeddmen lebɣi Ṛebbi s wul. Dewɛet ssyad-nwen s mkul lxuf, mačči ala i wid yelhan, isehlen, lameɛna diɣen i wid iweɛṛen, alaxaṭer iɛjeb-as i Ṛebbi. Mkul yiwen yessefk-as ad idewɛa i lḥekkem ilan nnig-s, alaxaṭer ulac lḥukkam ur d-ntekki ara sɣur Ṛebbi, lḥukkam d Ṛebbi i ten-isersen. Win idewɛen akkagni di leḥwayeǧ akk, mi ara d-yuɣal Ssid-is, ur isetḥi ara ad ibedd zdat-s, lameɛna ad t-imager s lefraḥ, imi ur iḍellem ara s wacemma. Yerna win ixeddmen annect-agi, ila d lmital lɛali i wid ur numin ara. Ilaq lmumen ad idewɛa i Ṛebbi di kulci, kul ass. Win iqqaren si ɣer zdat ad dewɛeɣ, lameɛna taswiɛt-agi ur stufaɣ ara, iḍlem. Ittuɣal-as d lɛaṣu, yerna imken ad yaf bunadem-nni ifut lḥal si ɣer zdat, alaxaṭer ad yaf iman-is zdat Ssid-is ara iḥekmen ɣef ccɣel mkul yiwen. Ass-nni ad iffer udem-is s leḥya, imi ur yuɣ ara awal Ṛebbi. Binfi. Cfut, ur nessin ara la lweqt, la ssaɛa, mi ara d-yuɣal Ssid-nneɣ. Saɛa saɛa, bunadem illan d lmumen ad yaf iman-is deg umkan anida yessen ur ilaq ara ad yili, deg umkan leḥram i win itebɛen Ṛebbi. Isinet, win ixedmen akken-nni, ittaǧǧa amkan-is d tilemt deg umkan n lxir. Yeɛni, Ṛebbi ittak-as i mkul yiwen ccɣel ad ixdem fell-as. Daymi ma yugi lmumen-nni ad t-ixdem, neɣ yeɛgez ad t-ixdem, alaxaṭer ur s-yehwa ara, ad as-truḥ lbaraka. Mačči kan i yiman-is, lameɛna tikwal i wiyiḍ diɣen ur neqbil ara lxir-nni deg ufus-is. Yettwakteb, zedɣet deg Sidna Ɛisa, yeɛni ddut s lemɛacra yid-s, iwakken mi ara d-iban, ur tettuxireḍ ara fell-as s leḥya, ɣef ayen ur txeddmeḍ ara, neɣ ɣef ccer i txeddmeḍ. Ihi ur ssetḥi ara si ccehda n Ssid. Ḥares iman-ik ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi am urgaz iruḍa, aqeddac ur nettizwiɣ ara, iferqen s luqam awal n tidet. Ma yeɛteb walbeɛḍ am umasaḥi, ur ilaq ara ad ineḥcam, lameɛna ad iḥmed Ṛebbi ɣef ddemma n yisem-is. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa ur ittneḥcam ara ɣef annect-agi. Daymi nezmer ad nini, ur ssetḥaɣ ara deg Inǧil, imi d tazmert n Ṛebbi i leslak i mkul win yumnen. Yella lxuf ameqqran i win yugin ad idewɛa Ṛebbi s lekmal. Awal-agi ittili i win ur nelli ara mazal lmumen n Sidna Ɛisa. Ittwakteb ɣef kra n medden n zik, ugin ad ḥsisen i ṣṣut n Ṛebbi, qeflen imeẓẓuɣen-nsen, sɣaren ulawen-nsen, iwakken ur sellen ara i lqanun n Ṛebbi, lakked wawal n lenbiya i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣur-sen. Daymi i d-iɣli fell-asen urrif n Ṛebbi s lqewwa. Daymi i d-yenna Ṛebbi ɣef medden-agi, mi ugin ad ḥsisen lexbar ay xebren lenbiya, mi ara siwlen ɣur-i, ur ten-selleɣ ara. Ad ten-wezzɛeɣ gar leǧnas ur ssinen ara. Tmurt-nsen ad tuɣal d nnger. Illa zik yiwen ugellid yugin ad yaɣ awal Ṛebbi, ad s-idewɛa. Nnbi i s-ittuceggɛen sɣur Ṛebbi yenna-yas, Ṛebbi ur ifreḥ ara s timezliwin, tikciwin irɣan kamel, am akken ifreḥ s ṭṭɛa iqeddacen-is. Win idewɛen i Ṛebbi, axir n win iqeddmen timezliwt neɣ win i s-ittaken tassemt i iɛejmiyen. Lxaṭer nnfeq ittili am aseḥḥer zdat-s. Win yesɣaren ul-is am win iɛebden ṣṣenwaɛt. Yenna-yas i ugellid-nni, mi tugiḍ ad iyi-tewɛeḍ, ula d nekk ad k-wexxreɣ deg umkan-ik. Kunwi ḥsisen iḍ-agi, Ṛebbi yezmer ad ken-iswexxer deg umkan-nwen di ddunit ma tugim ad tdewɛem. Lameɛna acḥal ara yewɛer akteṛ mi ara d-yuɣal ɣer ddunit. Sidna Ɛisa iqqar-awen, ttaxret fell-i ay iqeddacen n lbaṭel, ur ken-ssineɣ ara. Tɛebdem-iyi mebla lmeɛna, imi lumuṛ ittwaḥefḍen d lumuṛ n lɛibad. Mačči d win iqqaren a Sidi, a Sidi, ara ikecmen di ddula Ṛebbi, lameɛna d win ixeddmen lebɣi Ṛebbi yellan deg yigenwen. Acu d lebɣi-agi n Ṛebbi ihi, ara tinim, iwakken ad t-ntebɛa? D lebɣi Ṛebbi ad tamnem s win i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad aɣ-isellek si ddnub. Mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, d netta ara iḥekmen ɣef medden irkul. Ittwakteb, wid yugaden, wid yugin ad amnen, imekruhen, iqettalen, zaniyat, iseḥḥaren, lkuffar d ikeddaben akk, amur-nsen ad yili deg lebḥer iceɛlen s times d ukebri. Alaxaṭer ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixedmen lekrah d lekdeb. Ad kcem ala d wid ittujerden di taktabt tudert izimer. A leḥbab, ass-nni iqerreb-d mi ara d-yas Sidna Ɛisa. Kunwi ḥsisen i nnubat-agi s teqbaylit, tessnem amek ay tzemrem ad tesɛum ismawen-nwen di taktabt-nni, iwakken ulac lxuf fell-awen ass-nni. Ṛebbi isseḍher lmaḥiba-ines fell-aɣ mi mazal d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. D netta yellan d izimer Ṛebbi itekksen ddnub deg at ddunit. Lukan ad d-yuɣal Sidna Ɛisa iḍ-agi, amek ara ken-d-yaf? Tessnem ma ketben ismawen-nwen di taktabt-nni iwakken ad ken-yawi ɣur-s? Issuter-awen kan ad tamnem yis, dɣa ismawen-nwen ad ilin din. Ataya wawal aneggaru i lmumnin n Sidna Ɛisa yettrajun tisin n Ssid-nsen. Ay imeɛzuzen, la tura d arraw n Ṛebbi. Ayen ara nili mazal iḍehher. Lameɛna nessen mi ara d-iban ad nili am netta, alaxaṭer ad t-nẓer akken illa. Nniɛam n Ṛebbi tban-d, tesseḥfeḍ-aɣ ad nettaxer ɣef ukeffar d ccehwat n ddunit, ad nidir di lqurn n tura s lɛeqliya, s lḥeqq, s ttuqa, imi nettraju timerjiwt taseɛdit d uḍehher n lɛaḍima n win ittilin d Ṛebbi-nneɣ ameqqran, d umeslak-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, nni iselben iman-is fell-aɣ, ad aɣ-ifeddu seg lbaṭel akk, ad iṣfu iman-is yiwet n lumma ara ineṣḥen di ccɣel n lɛali. Win icehden ɣef leḥwayeǧ-nni iqqar: "Anɛam, qrib ad n-aseɣ." Lmumnin ǧawben: "Amin, as-d a Sidna Ɛisa."